МоцӀанаб заманалда цебе нилъер милли библиотекаялда тӀобитӀана цӀияб тӀехь къватӀибе бачӀиналда хурхунги, гьеб тӀехьалъул авторалъул юбилей букӀиналда хурхун кӀудияб данделъи. ТӀехьалда цӀар буго «Лъабго борчӀараб сордо», авторалда цӀар буго Къистаман Султанбекова. Нилъер литературалда хадуб халккун ругел гӀадамазда гьеб цӀар лъала. Гьал ахирал соназда гӀадатлъун лъугьараб жо буго нилъер республикалда кинав авторасул тӀехь бачӀаниги, гьединабго данделъи тӀобитӀула гьеб бачӀараб тӀехьалъулги, гьеб тӀехь хъварав авторасулги хӀакъалъулъ бицине. Гьеб буго батӀияб пачалихъалдасан нилъехъе бачӀараб гӀадат. БатӀияб пачалихъазда кинав вугонаниги авторас хъвараб тӀехь къватӀибе биччарабго, бичизе кьола тукабазде, гӀадамазухъе щолеб бакӀалде. Тукадул хважаинзабаз, гьенир хӀалтӀулел ругел гӀадамаз, тӀехь къватӀибе биччараб издательствоялъул хӀалтӀухъабазе цадахъ, гьеб тукада жанибго тӀобитӀула авторасулгун цӀалдолезул дандчӀвай. Тукаде тӀехь бачӀарабго гьелъул авторги ахӀула гьениве, жиндирго тӀехьалъул хӀакъалъулъ бицинеги, раккулел ругонани гӀадамазул суалазе жавабал кьезеги. Гьелъ кумек гьабула гӀадамазда гьеб тӀехьги, гьелъул авторги лъазеги, гьеб тӀехь гӀадамазухъе щвезеги. Пуланаб тӀехь бачӀун бугилан лъангӀаги букӀине. Нилъер республикалда тӀоцебесеб иргаялда гьединан гьабулеб тукен гьечӀо. КӀиабилеб иргаялда нилъер республикалда цониги издательствоялъе яги типографиялъе ургъелцин гьечӀо гьел тӀахьал ричун ананиги инчӀониги. Гьез авторасухъа босулеб гӀарац тӀехь бахъилалдаго босун букӀуна. КӀиабилеб иргаялда нилъер республикалда ругел тӀахьал хъвалел гӀадамал жалго лъугьун тӀахьал ричулел рукӀунаро, хасго Къистаман Султанбекова гӀадал авторал. Къистамание гьел тӀахьазасан я бечелъи, я цӀар хӀажат гьечӀо. Жий кутакай гӀадан йигилан цее-цее кӀанцӀолей йикӀуней, гьеб бокьулей гӀаданги гуро Къистаман. Гьейго жиндирго рекӀелъ бугеб асарги, рагӀудехун бугеб рокьиги загьир гьабулей йиги гӀадан. Мун анцӀила микьилъги гьечӀин, дуе литература щайилан лъица гьелда абуниниги, Къистаманица гӀингун тӀамуларо лъихъниги, щай гурого гьелда хъвадаричӀого чӀезе кӀоларо. АнцӀила микьилъги, къоло микьилъги, лъебералда микьилъги жийго жиндицаго къан чӀезеялъ, жийго жиндицаго хъвадаризе тунгутӀиялъ, чӀужугӀаданалъул напсалъ, гьитӀинго щвараб тарбиялъ, йихьулареб бакӀалда йикӀине кколин малъиялъ хъвачӀогоги, абичӀогоги хутӀун букӀанщинаб рагӀи жакъа къватӀибе кьолей гӀадан йиго гьей. Къистаманил лъугӀичӀо батӀи-батӀиял университетал, лъугӀичӀо литературияб институт. Гьелъ цӀаличӀо философазул хӀалтӀаби, гьелда лъаларо дуниялалдаго цӀар рагӀарал хъвадарухъабазул асарал. Гьеб кинабго Къистамание щвечӀо. Амма гьелъие щвана гӀумруялъул хӀалбихьи. Гьелда гъваридго бихьана дуниял, ригь банагӀан цӀикӀкӀун ричӀчӀана гӀадамал, гьезул гӀамал-хасият. КӀудияй гӀунагӀан гъварилъана тӀабигӀаталдехун бугел пикраби. ЦӀикӀкӀана жиндирго ракьалдехун бугеб, гӀадамаздехун бугеб, жиндирго тухум-кьибилалдехун бугеб рокьи. Кин гьеб ургьиб бахчун хутӀилеб? ГьитӀинаб къоялдаса нахъе рекӀелъ рахчун рукӀарал пикраби къватӀире рачӀинчӀого хутӀичӀо ва Къистаманица цоялда хадуб цогиги гьабун тӀахьал риччана къватӀире. ГӀадамазда гьел тӀахьал рихьизеги рихьана. Гьединлъидалин нилъер миллияб библиотекаялде ракӀарун рукӀарал нилъер хъвадарухъабиги, журналисталги, диниял церехъабиги, гӀалимзабиги. ЦебегӀанго цӀалун букӀана дица гьелъул кучӀдул. РукӀкӀунел, магӀарул чӀужугӀаданалъул кучӀдул рукӀана. Дун бахилал кучӀдул рукӀана. Цинги, гьанир кӀалъарщиназ абухъе, нилъер миллаталъул мацӀалда хъварал чӀужугӀаданалъул кучӀдул рукӀана. ЧӀужугӀадан магӀарулалъул богорукъги жаниб бугеб, магӀарулалъул къисматги жаниб бугел. Цинги кир рукӀаниги цо иш гьабулаго, Къистаманил кочӀолъ гьадинаб жо хъван букӀанин ракӀалде щвезарулел кучӀдул рукӀана Къистаманил. Авар адабияталда гӀемерал руго тӀахьал. Гьанже бокьухъ риччанилги руго. Гьанже цо-цо тӀахьал руго, гъоб адабияталда гъо тӀахьазул лъезе бегьулел. Цо-цо, битӀар бицани, руго, беречӀого, цо дагьал нахъа лъезе бегьулел. Цо-цо руго, полкалда гъо лъечӀого, стол жанилъун танги бегьулел гиха бакӀила тӀахьал руго. Гьанже дица хӀисаб гьабураб мехалъ, 70 сон барай Къистаман, гӀалимчи Муртазацаги бицана, гьалъул мацӀалъе гӀоло всё-таки поэзия Къистаманил цӀакъго бергьар буго. Поэзия цӀикӀкӀар буго. Гьаб тӀехь дид кколан цинги прозаги, конечно, бокьаги я цӀализе. Гьади бахъараб мехалъ всё-таки хӀисаб гьабуна. Гьари нилъер магӀарул росу, росдал гъансито, къаси цӀадахъ рачӀун цо кӀиго чӀужугӀадан. Гьа, кӀиго чӀужугӀаданалъ цоцаз бицунеб, цо ракӀ, цо хабар буго гьаб бакӀалда. Баркала, Къистаман. Эбелалъ абуна унеб мехалда, мун къватӀи яхъине къачӀал йигищан. Цинги къана данде къуват хвезегӀан, сапар жужахӀалъул гӀаркьел бугилан. Эбелалъ абуна, дуда лъалищан мун щвараб гӀумрудул гӀуж щун бугеб бакӀ. Цебе лъикӀ цӀанани, цӀан тӀун речӀчӀулеб, нахъегӀан къанани, къванкӀан бекулеб. Эбелалъ абуна, мун гӀодой ккани, тӀокӀай тӀаде йорхи дур букӀунарин. Амма тӀун анани цӀакъго квеш бугин, гьеб бацӀцӀине гӀумру дуе гӀоларин. Боржунеб хӀинчӀ хъвачӀеб, тӀад гъедо чӀечӀеб, цӀар лъечӀого араб бацӀцӀадаб заман. Чияр мацӀалъухъе цӀар лъезе щвани, лъакӀ хутӀичӀого гьеб чурун унарин. Эбелалъ абуна, дир аманатин, дуца рахӀаталъухъ хӀалтӀи кьогейин. ЗахӀматалда рекъон гӀетӀалъ седараб, хӀалалаб дур рачел чиярлъуларин. Эбелалъ абуна, дун мунин гурин, мун дунин йикӀинин хӀинкъулей йигин. Чияй мун къваригӀин къватӀи букӀунин, дуй чи къваригӀани, чара бухӀулин. Эбелалъ абуна, сихӀирлъиялда цӀодорлъиялъул гъат букӀине кколин. Эбелалъ абуна, яхӀ чини бугин, кьватӀани гъалаялъ гьеб седоларин. Эбелалъ абуна, пахрулъиялда печать кьабуразе талихӀ кьоларин. Нагагьлъун гьеб бергьун мун къезе ккани, къваригӀун букӀинчӀин чӀани бергьунин. БитӀараб бугилан тараб тӀекълъуда дуца нух тӀаце бехӀетӀе ккогейин. ГӀаршул РахӀманасцин рахӀмат гьукъанин, рахӀму данчӀвалелъул хӀал цӀикӀкӀунилан. Эбелалъ абуна, адаб гьабуни, гьеб тӀагӀун гӀодарав гӀадан лъаларин, цӀунизе захӀматаб хӀалихьалъиялъ хӀалалда течӀев чи чанги угьданин. Эбелалъ абуна, мун уней йигин, тухумалъ пашманго квер босе бугин. Амма ячӀунелъул чӀухӀун квер босе гьеб дур хьвадиялда бухьараб бугин. «ГӀумруялъул хӀасил» абураб тӀехьалда Гъисаманиса шагӀиралъ гӀадинан пикру гьавулего гӀумруялъул, пикру гьабиз тӀамулего нилъги. ГӀумруялъул гӀоралъ рачун уна киналго гӀелал. Киназго хӀаракат бахъула жалго гӀурухъе жанигъо, гӀурухъе жани тӀерхьинилиха, ракӀухъе тӀерхьинили, гӀурухъе къватӀибе рехун тезе, цӀул букӀа, ччугӀа букӀа, гӀадамазе лъикӀлъиялъе. Дир цо мухъал руго: ракьалда лъиего квешлъи букӀичӀо, квешлъи дие букӀарал лъикӀго хутӀагийилан. Гьединабго лъикӀлъи буго, гьединабго бечедаб, гӀадамаздехун рокьул цӀураб буго гӀадатияб мацӀалъ, гӀадатияб магӀарул гӀаданалъ Гъисаманиса шагӀиралъ хъвараб гьеб кечӀги. Гьениб гьаниб цӀалуна гӀемерас. «КватӀараб кантӀел». Гьаниб хъван руго Гъисаманиса цо тӀехь. Гьаб «КватӀараб кантӀелда» бицулеб буго гьалъ жиндие бокьулареб жо чияе гьабулареб чи, бокьулареб чияе гьаниб букӀин. Жиндие бокьулеб жо чияе гьабизе ахӀаллъи йикӀин. Гьаниб кинабго бихьизабулеб буго гьаб жиндир Аллагьасдехун бугеб бербалагьи, дуниялалъул гӀайибалдасаги, гӀадамазул кколеб заралдасаги, Аллагьасдецин унеб рацӀцӀалъиги цӀунзе тӀаде гӀолеб гӀел ахӀулеб буго гьаб тӀехьалда. Гьеб нилъеда дица гьаниса цо цӀалила цо рагӀи нужее. Берал рацӀцӀан арал къоялги рикӀкӀун, къечӀилан чӀела дун дуниялалъукьа. Дица дихъ хутӀараб хайирги борцун, хӀалхьи гьарила араб гӀумруда. Дица цӀар лъеларо лъикӀаб квешабин, цӀар лъечӀого дунго хутӀарай ани. ГӀайиб рузлуялде гӀаразалъ инаро, гъалатӀ ккечӀого дун йорчӀун яхъани. Шула гьабичӀого, биччазе ккелин, биччаде хъантана тамана бакӀа. Мекъи ккезе гурин, къахӀан дун ккураб, намус тӀаса хинаб, дур квалквал ккечӀин. СантӀалъ бахъараб хъахӀлъиялъухъе араб заман бокьилаан кьуни цӀидасан. Рос разилъулареб, эбел йохичӀеб, бакӀазе рес анищ тӀатаса хӀучӀ хъвазе. Азул додин анин, дол гъодин кканин, цо-цо кантӀи щола кантӀиян дихъе. Киналго кантӀизаризе ахӀуле Гъисаманица. Гьалъул тӀехьги цӀалун, гьалъул мисал босани лъикӀаб букӀина ясазе. Нух битӀаги, Гъисаман, дуе. Ежеги эхеги бахъалъи бяхъиги мун. Мун тайги нижее, дур баркатаб цӀунагинищ. Нижеца бицине кколеб батиларо, нилъер республика буго гӀемерал машгьурал хъвадарухъабиги поэталги рахъараб республика. РагӀул къимат гьабулеб ракь буго. ГӀадат буго, цо машгьурав чи вахъани, цогидасе бокьула гьединанго лъугьине, киназего къваригӀуна Расул ХӀамзатовас релълъине, киналго лъугьуна дуниялалдаго цӀар рагӀарал хъвадарухъабазда релълъун хъвадаризе. Гьединан цоясаса къун дун чӀеларилан цере-цере кӀанцӀолаго нухда нилъеда кӀочон тана литературалъе аслияб жо. МагӀарул мацӀ. Лъица рекӀее бокьун заман-заманасан гӀодобги чӀун КъахӀабросулъа МахӀмудил кучӀдул цӀалулел ратилел? Лъица ЧӀанкӀал тӀехь гьаб ахираб заманалда кодобе босун батилеб? Лъида ракӀалде ккун батилеб цо ЦӀадас ХӀамзатихъ гӀенеккизе бокьилаанилан? Ратила гьединалги гӀадамал, амма гьединал гӀадамал цӀакъ къанагӀалъана. Нилъеца ЧӀанкӀалги МахӀмудилги ЦӀадас ХӀамзатилги ва цогидалги доб заманаялъул поэтазул асарал заман араллъун рикӀкӀана. Нилъеца нилъедаго церелъуна кутакал философиял масъалаби ва гьел тӀуразаризе тӀаделъана. ГӀадахъ босичӀо гьел философиял масъалаби тӀуразаризе ккани, бищунго цебе гӀадатив магӀаруласда бичӀчӀулеб къагӀидаялда магӀарул мацӀалда гьесда кӀалъазе кколеблъи. ГьечӀо цониги кигӀан гъваридабниги философияб суал магӀарул мацӀалда бичӀчӀизабизе кӀолареб, гӀадатиб къагӀидаялъ къватӀибе загьир гьабизе кӀолареб. Гьеб бичӀчӀана Хъисаманида. Хъисаманил кучӀдулъ буго цо хасаб гӀадатлъи, цо хасаб, лъимадагицин бичӀчӀулеб магӀарул мацӀ, рекӀелъ нух бахъулеб рагӀи. Гьелъул кечӀ цӀалулеб мехалда ккола гӀадатияб мацӀалда цо гӀадатияб пикру кьолеб бугин хаалъилан, амма дагьдаккун бичӀчӀула гьеб гӀадатияб мацӀалда нахъа бугеб пикру гӀадатияб гьечӀолъи. Гьеб батула эбелалъ квеш букӀинареб къагӀидаялъ, бичӀчӀулеб къагӀидаялъ лъимадуе кьолеб дарс. Малъа-хъвай гуро, лъимадуе кьолеб дарс. Гьединаб хаслъи буго Хъисаманил творчествоялъулъ. Гьелъул кучӀдул цӀалулеб мехалъ цебе тӀамула берцинаб магӀарул росдал тӀабигӀат, боцӀи-панз, хӀерказул гӀергъи, хуриб тӀегьарал хурзал, жеги ракӀ цӀала, росулъе ине бокьула. Гьелъул тӀехь цӀалараб мехалъ кинабго лъималъе росу тӀараб цебе бачӀуна, чӀалгӀен бачӀуна росулъе. Гьелъул эбелалде гьарураб кучӀдул цӀалараб мехалъ, эбелалде рокьи жегиги цӀикӀкӀуна. Гьединаб кӀудияб рокьиялъ эбел рокьизе кӀвей, гьебги буго кӀудияб даража. Нилъер магӀарулазул гӀадин гьединаб кӀудияб рокьи дида ккола цогиязул батиларин. Гьединал берцинал лъикӀал кучӀдул хъвазе мун кидаго чӀаго йикӀаги. Гьарула дуе щулияб сахлъиги, жеги чӀахӀиял батала. Хъисаман дида батӀаясан лъала. Цо нухалъ дир гьудулги нилъер киназдаго лъалев хъвадарухъанги ГъазимухӀамад ГъалбацӀовасул рокъове щвараб мехалъ, доба батана дида цо тӀехь, «ГӀумруялъул хӀасил» абураб тӀехь. Дида, тӀаде хъван буго Хъисаман Султанбекова. Гьаб щиб, дида лъаларе тӀехь, Хъисаман дица тӀехь буго, дида лъаларе авторилан ккун, гьаб босизе бегьилищ, ГъазимухӀамада жиндир цоги бугилан, босилаваски абуна, босана. Бегана, цӀалана, балагьана. Гьагъаб тӀехь дица абиларо адабияталъул кӀудияб даражаялде бахараб тӀехь букӀанин абун. Гьеб абун дир гьереси букӀин, гьерсацин дир букӀуна. Амма балагьараб мехалъ, чияс, авторалъ жиндирго гӀумру бихьизабураб тӀехь букӀана. Балагьана, цӀалана, цӀидасан ургъараб мехалъ, дица цо нилъер «ХӀакъикъат» газеталъе, газеталда макъала хъван букӀана, газета цӀалулев, хъвалев чиясда гьеб лъалеги батилила, «ГӀумруялъул хӀасилалъ дун рази гьавуна» абураб цӀарги букӀана гьелда. Хадуб гъоб бахъун хадур жий Хъисаман дихъе кӀалъан ячӀана, бихьанила, баркалайила жий, андухъе кинила тӀехь щвараб, дица щвараб куцалъ бицана, ГъазимухӀамадихъа щванин абун. Ва тӀаса хадур гьалъул кучӀдул рахъана жеца газеталдаги, нилъер «Гьудуллъиялда» рахъанатила, цоги-цоги бакӀаздаги рахъана. Хадурги гьалъул тӀахьалги рахъана, гьанжеялъе лъабго соналъ цебе, къвалда гуреб, къиазда микьарисуна лъугьун нилъер гьабго бакӀалда дандилъи гьадинаб гъолъул тӀехьалда тӀасан нилъецаги хъван букӀана дица. Хъисаман йиго унго-унголъун халкъалда гьоркьой гӀурай, батӀаго литературияб лъай щвезе кколищ-кколарищ тӀораб суалал тӀасан бахӀсал гӀемерал рукӀуна. Гьеб щивасул жинди-жиндир пикру букӀина. Амма Хъисаманида жиндаго жиндир нилъер халкъалъул гӀумру бихьарай. Хъвадарухъанги шагӀирги, хъвадарухъанги щайин дица абулеб, гьагъаб тӀехь, гьаб нилъеца бицен гьабулеб, «Лъабго сордойин» абун тӀехь, гъоб тӀасан. КучӀдулги гьалъул руго, батӀаго кӀудиял къаб жо хъвайбу аскер. Гъоба гъолдагъор кересиги кколаро. Хъисаманил гьал кучӀдул цӀалараб мехалъ, оце церкалда гъоб кучӀдузда бихьулеб буго чиясул къисмат, жиндирул къисмат, жинда цеве бугеб гӀадамазул къисмат, жиндир хъизан-лъималазул къисмат. Дайо ноб лъица цӀалулеб букӀана жиндир васасе, Давудие сайгъат гьабураб кечӀ. Цо гъоб кочӀолъ буго цо эбелалъул рокьиги, гъоб Давудидехун, васасдехун, щибаб эбелалъул рукӀунатила гъодинал рокьи, гъо Хъисаманил гуронги. Амма гьагъ гъозул цо хъизан-рукъ буцун букӀица бицинвалани махлукъицаги абуна гъоб. Барихьана, гъулъа гуро гьаб цо дир кӀвара, гьаб къиса дица цӀалана. Бахъилалде, гьалаб бакӀалда рокьарав чиясдаса цебе дица цӀалана, хъисабазда жинтӀасул хадур цӀаланикъан гьересиги букӀана. Гьаб къиса цӀалулеб мехалъ, магӀарул гӀумру лъалеб букӀин бихьулеб бугода. Хасго, хасго руччабазул, нахъе цӀалул руччабазул къватӀул хабар букӀана. Гьаб руччабазул къватӀул хабарги, кинаб щиб бугеб, гъорда босизе кӀун буго, кколеб жаниб бачун, кколареб къватӀиб тун. Хъисаман йиго дир гӀагар чӀужу, дица хал гьабун букӀана гьанже дирги гьаниб гӀодор чӀаразулги батӀалъищин абун. ГӀемерисез батӀалъи батана, дида хадуб ан гъолъул эбелги инеги босура. Рагьун, кутурги, сухъанбиги. Гьел чай дакъаги дир Аллагьас валидал чай, гъузул рокъо, гъудинай чӀужу, христианазда чӀужу йижичӀого, гъина магӀишалде чӀо. БукӀине рес ечӀун ккола дидаго. Жакъа гъолъул тӀехь ватӀибат буго, гьанже гъол тӀехьалъул мурад махал цӀализе цӀалдо бехунищ тӀолеб дол, цӀали цӀал накӀкӀал бехунищ тӀолеб абун. Дица гъол цӀал цо анкь батиларо, цо мукӀана цо, гьаниб Тажудин буго, христиан нехизе лъарав жинаб дисла гъундула завхӀертер цун тӀадамлъун, нижкан цо юбилеялде. Юбилеялда карамаца кьуна дуркъудияб тост. Дица как раз гьаб дакъинтеса бизина цавулев караб тӀекалдасан ракӀалде щун бицана гъузие, жакъаги рачӀуна чай, гъудунци бицаражун, рухӀкан лъизаризе кколин кӀам кӀиго чидас ккое, нужеги бицун толеб буго, цӀалун батичӀо дилъун мурадалда хал. Цо чияс чӀвала микьго чи. Микьго чиги чӀван, хадув чӀвала хулусул эмен, эмен вукъула, хобги бихьун, гӀодулел жиндирго гӀагарлъиги бихьун, гъол чай ракӀалде щун, гьанже гьав гӀодулааса цеве Аллагьила тӀаса чӀвайила гьадин жо канила, кинила щибила жинцаризе кколин абун, гьев сверла Дагъистанда, гӀемерал машгидалъе цӀарал чагӀахъе, кинила жинда тӀаса ватани щиб жинцаризе кколин абун. Микьго чи чӀван дуда тӀаса гьеб хӀакълъи цере босулеб. Гьединлъун рукӀараб гъозги абун ахиралда, ккого гьарадерихъе щвараб хушуматлъи хадуб, дибирасда ихъула дос, гьедин цӀакъ гьев тӀахьида хъванго, гъос абула дуца гьабцӀизе кколеб бугеб ах, микьго батӀияб пихъги кьолеб. Гьеб ахалъул бакьулъан ин кколеб гӀадамал ккодулеб нух. Гьедин малъбайилеб цайиб чӀвайилеб ахги гьутӀбиги. ВачӀа-вачӀазе дуца кьезе кколеб, гӀемераб пихъ, я багъав бищараб бижарабщинаб пихъ кьереб вачӀарабщинчияс, я ватӀаса унчиясе. Ахиралда вачӀвани цо рагӀабда зазги. Гьеб заз тӀегьани, гьеб бугила Аллагьасул хӀикмат, Аллагь дуда тӀаса чӀвайин абураб жо. Дидаго гьечӀеб гӀакълу гӀадамазда тӀатине, кагъат-къалам бахъана, кечӀ хъвазеян лъугьана. Эбел-инсул ирс щвечӀей яс йикӀине рес гьечӀин, ункъ-ункъ рекъезаруна тӀамачалда тӀад мухъал. Дидаго гурони цӀализе лъалареб хатӀ, цӀаланщинаб рагӀуе гьабизе кколеб магӀна. Щакъи-къаламгун кагъат камизаби гурони, гьаб дир хӀалтӀи гурин тун бахъана гӀемер заман. Дида бугеб хӀал бихьун хӀалае лъугьана нус, компьютералда хӀалтӀун хӀал щай бихьуларебан. Дун цин цӀакъго йохана, хеккого разилъана, кечӀги жинцаго гъолъин гьабулин ккун букӀана. Гьелда ругел хӀарпазда панаго килищги цун, гьелъулгун данде бакъан дир цӀакъ хехго рекъана. Домехалъ мун букӀинчӀин дир букӀараб пишайин, хӀарпакьани чон дунго еццулаан гьелъие. Цинги хиял гьабуна, пакъир дир аб тӀехьалда тӀад хӀурги чӀван лъил гордахъ бегун мун букӀинаян. Унев-вачӀунесда гьалъ квер бегьеян гьарилин, киса Хъистаман гьайин, лъаларица гьикъилин. Хасало печ бакулез цӀа рекӀине бухӀила, хурибни цоги жемун сумкаялъуб рехила. Дагьа-макъанаги литературалдехун рокьи бугев, гьелдехун хурхен бугев чияс лъала гӀемерисел хъвадарухъабиги поэталги цо кӀудиял хӀакимзабазулгун гьудуллъи кколел, гьезулгун рагӀи данде кколел гӀадамал рукӀунареллъи. РукӀунаро, щайгурелъул, гьел чара гьечӀого ритӀухълъи балагьулел рукӀине ккола. Сундехунго гьезул жидерго хасаб бербалагьи букӀине ккола ва кидаго гуро гьеб хӀукуматалъул бербалагьиялде данде кколеб. Гьал рагӀабазул магӀна кколаро Хъистаман дагӀба-къецалъул гӀадан йигин абураб, ялъуни цо кинаб бугониги масъалаги цебе лъун, гьеб тӀубазабизе гӀоло гьоркьоса къотӀичӀого къеркьей йикӀуней гӀадан йигин абураб. Гьелъул гӀаксалда, цӀакъ захӀмалъила жакъа жиндаса инсанги хирияй, рекӀелъ хӀалимлъиги бугей гӀадан ялагьизе. Гьелдаго цадахъ ракӀалде ккезе бегьуларо Хъистаманил кинаб бугониги общественнаб хӀалтӀиго гьечӀиланги. Буго. Киназего лъалеб батичӀониги, гӀемерисезе лъала нилъер республикалда буго «Муслиматин» абураб руччабазул хасаб гӀуцӀи. Гьеб обществалъул хӀуби ккола Хъистаман. ЦохӀо динияб гӀуцӀи гьеб бугилан абун тани гурони, дида бицине лъалеб гьечӀо, щайгурого гӀицӀго руччабаздасан данде гьабураб гӀуцӀи букӀиналъ. Амма ракӀчӀун лъала цохӀо диниял суалалги цере лъун гьеб общество чӀолеб батулареблъи. ЧӀезе ресги гьечӀо. Кинай чӀужугӀаданалда ургъел чӀвалареб жакъа лъималазе кьолеб бугеб тарбиялъул, кинай чӀужугӀаданалда унтулареб нилъер гӀолохъаби рохьазда рукӀин, кинай чӀужугӀаданалда унтулареб жакъа нилъер гӀолил ясазулги гӀолил васазулги бугеб рукӀа-рахъин, гӀолохъанаб хъизаналда дандчӀвалел ругел захӀмалъаби. ХӀасил, жакъа нилъеца Хъистаман СултӀанбековалъул бицунеб бугони, чара гьечӀого ракӀалде щвезабизе ккола гьелъул общественнаб хӀалтӀиги. Хъистаманилдаги кӀвелаан жиндирго какалги ран, чӀумалги рехун рокъой гӀодой чӀун йикӀине. Амма гьединаб ракӀалъул гӀадан гуро гьей. Хъистаманил ракӀалда рахӀат щибалисин лъаларо. РакӀалъе рахӀат щолев чияс тӀахьалги хъваларо. НакӀил цӀураб сардилъ ссун унеб цӀадухъ дица гӀумруялъул хӀисаб гьабуна. Ункъиде, щуйиде сон щун бугелъул диего къимат кьезе къуват ахӀана. ЛъикӀлъаби рикӀкӀана, квешлъукь кьабуна, мекъи ккарал бакӀал тӀаса рахъана. Рии иххалдаса кӀодо бачӀана, хӀалтӀудаса макьу микьцӀул бергьана. Маги кьеги кьаллъун батӀаго чӀана, жахӀдаялъ чурхъун нич чвахун гӀодана. Чара хварай дица гьеб хӀисаб кьуна цо гӀалимчиясе жаваб батиян. Гьес дида абуна, дуй жавабалъе дие суал кьезе мун кватӀун йигин. Гьеб мун лъалелщинахъ кодоб букӀунин, кинаб хӀалалда мун хьвадараяли. Гьениб ккараб гъалатӀ битӀизабизе БетӀергьанас цоги гӀумру кьоларин. ГӀакълу бугев чияс цӀалеб хӀухьелцин хӀисаб цебе гьабун жаваб букӀунин. ТалихӀ бугей гӀадан мун ятанани, мун гъалатӀ ккечӀого йорчӀун ятилин. Гьанже дуца тавбу такрар гьабейин, мун дир тӀекъ ккаралда тӀаса лъугьайин. Цинги Аллагьасде квер цебе кквейин, нахъе квешлъудаса дуца цӀунейин. Гьесул хабаралда ракӀ рекъечӀого рохъо биччизегӀан цин лъикӀ гӀодана. ЛъикӀаб гӀамал кквелин дун хапулелъул бачӀун чӀана заман йорчӀами кьезе. Хъистаман Султанбекова ккола Гумбет районалъул ЛъаратӀаян абулеб росулъ. Яшав гьабун йикӀана Хасавюрталда, жакъа къоялда йиго МахӀачхъалаялда. Ай, Хъистаманида лъала росулъ бугеб гӀумруги, шагьаралда бугеб гӀумруги. Нилъер киналго шагьаралда гочараб мехалда, шагьаралда щувалъараб мехалда, шагьаралдасан ралагьула росабаздехун. Росулъ ругел гӀадамалцин ралагьула жидерго яшавалъухъ шагьаралдасан, бокьула шагьаралда гӀадин росулъги букӀине. РукӀа-рахъиналъул гуро нижеца бицунеб бугеб. Биччанте нилъер росабал шагьаралдасаги бечедгоги рукӀине, шагьаралда гӀадал шартӀалги рукӀине. Нижеца бицунеб буго гӀадамазул рухӀияб гӀумруялъ, бицунеб буго цоцазехун бугеб адаб-хъатиралъул. Хъистаманил кинабго гӀакса ккана. Чан соналъ шагьаралда йигонаниги, гьей кидаго шагьаралъухъ ялагьана росабалъ ругел гӀадамазул даражаялдасан. Росабалъ ругел гӀадамазул беразасан бихьана гьелда шагьарал ругел гӀадамазул рухӀияб гӀумруги, гьезул гӀамал-хасиятги, гьезул адаб-хъатирги. Гьеб бихьула Хъистаманил кочӀозул щибаб мухъилъ, щибаб пикруялъулъ. Росулъ гӀодойги чӀун бокьани гвайвилъ йикӀа, бокьани корохъ йикӀа, бокьани магӀерукъо йикӀа. Гьенисанги ялагьун къимат кьола Хъистаманица шагьаралда ругел гӀадамазе жиндирго асаразулъ. Гьелдаса кӀудиябги щулиябги мугъчӀвай хъвадарухъанасе щвезеги щвеларо, киданиги кигӀан кӀудиял университетал лъугӀизаруниги. Гьанив гӀодой кӀамагъан. Гьанив гӀодой кӀинбикун кин интеллигенция хъалиб бокьуларо, амма аскӀор цӀодор жавабун гьанив гӀодой кӀине. Гьанив гӀодой кӀине кӀинчӀани, гьадин бецин нуж кин буги духили хилута. Гьанна нужедаса хӀал хунту кин кӀине кӀа. Нуж рукӀана, нужего, исламан бецла, исламан яхъасан рагӀабиги абула. Хъистамалги бицун. Хъистамани тӀама. КечӀалус. Хъистамани цамун цадин, хадин кам Хъистамра. Аза, аза, цӀала, цӀоб гьачӀида сунила. Хъистамани хӀажар кетӀуна. Цар киндайин хилижа къакъон. Дица гьаб гӀумру, гьаб тӀарамалда кӀакида дида ракӀ аршана, цо бакӀалда къоло цо сун вихьичӀого бегӀеранчи вихьизе. Ин махалъ гъой чӀужалъ абу жинца жиндаго ккечӀав вугъо. Дур бакӀ ккечӀев жинца ракӀилаха, кьечӀого талихӀила. Жакъа данчӀвала къвалъ, киналдай нилъ къела къекълъесхан. Нилъ къекълъесхани, жакъа киналдай нилъ къела къекълъесхани магӀрурав. Жакъа нилъ киналда къела къекълъесхани кканди. Нужеда ккана, нужеца авлаги вуго, Хъистаманила. Хъистаман цавар ккечӀила цинги. Хъистаман ккечӀабилъ малъа чай ругьуш. Хъистаманде Хъистаманин абуру чайги ругьуш. Хъистаманица бецӀун лъугьарин налъи жиндир бетӀеда хвалила чайги ругьуш. Дица тӀоцевес дир ракӀалъан дулъ гьавел касал цӀалмалъ гьавур ккечӀо кӀана кинецаго. Ва Расул ХӀамзатов гьармахъалъ, дияв гӀалимчи гъадин гьармахъ, гъадин кӀудияв чи гьармахъ, гъусул ракӀ аршидайин ккелин, дида ракӀал ккар, рушид гъусул ракӀал рукӀинин. Дида ракӀ аршан хадуб тӀоцеве гьав, нилъер гьав кӀалъал вихьарман гьан, дица лъабай касал тавур кечӀ, буба хъван букӀана. Бицен букӀанил халкъалда кьоб чи хвилан ан хъулареб? Цо-цо чиясул цо-цо дасги кьуни-кьуну зиндир кумбатали. Аж ал дошев вугур асул бегьул квеги, асул кӀалъай каланги бихьана дидкана. Оле, бихьулищ гъаб чи хванин ан хъул хъулареб? Лъабай касда дунго цӀалимат лъавер рагӀаби? Гьагъале, мухӀкантана дие гъоб. Гъодин хисизе чиги, гъодин каламги кӀалъайги цин, гъодин релълъанги чиги. ХӀанзати цӀа хӀандун бертулъ. Ас авун диде, ас ай чӀебелъ авун диде, цо яхъун дирха тӀадегӀан цо кӀикав рагӀиги авис ккелелха. Ва гъузул эбел ХӀанзати малъан ккечӀ авис, дис авичӀ ккечӀ. Дис къвабахъ хъван букӀана, абуна, ургъана дун щиб гъустӀаби? Наибзабазул халкъин, халифазул тӀелин, тӀаде рахъун гьекъетали хӀалъулъарин, магӀна гӀиллаялъул гӀор жаниб битӀун, тӀинаб ккизабин ккурулъарабин. Хадижаги рукӀан гӀумру бицина. Значит, дида ХӀанзат циццаги ХӀанзат эвелъ малъан ккечӀеб. Хадиж хӀажи обществоялда ячӀармал гьармахалъ. Хадиж хӀажи малъанил ккечӀабизе. ГӀумраде унел караваназин кодоб нух рехизе малъарав гӀерахъин Хадижат хӀажил хӀал хӀалайги ккун. Рахараб мадраса. Баркун нужедин цӀияб нухалъ мадраса баккараб мун. Паридацин малъан дир ккечӀабизе. Парида хӀажи, дур гӀамалалдасан цо байт бокьиланин кьуни Аллагьас. Гьаб хатур кӀалъукӀа доши гьамуна. Цинги цоги кинаб гьанирихьулщин, гьаниб къасе гьанжа гьанирихьулщинха ракӀ рорцӀарал. Цинги, дирго, дунго нужедаса рорцӀарай. Цинги гьединан гьадин балагьун киналго нуж рихьулел. Цинги гьанжарай щивха абилеб, ну, гьанже Давудица кӀам къванги тӀамир каркатургинги. Гьанже дица нужее баркала кинан бикьилеб, киналго ракӀалда рикӀкӀана дица. Цо-цояз дун кӀалъан кӀуду гьавуна, кӀулараца рачӀинги вахизаруна, лъараца кечӀ ахӀана. Нуж дир гьалбал гуро. Гьанир гӀемерал дида лъалеб росулъа гӀагарлъи гуро. Нуж дир гӀумру буго, дир талихӀ буго, нужее херлъи гьечӀо, нужее хвел гьечӀо. Цинги киназго баркала, киназго сахлъи, киналго рохун тайги. Дица жакъа нужеде абизе, дие бокьун букӀараб, дида абизе кӀвечӀеб, бажаричӀеб, дир хӀал, дир хӀасил Аллагьас нужее, жив-жив чиясе, насиблъун гьабеги. Гьаб гӀадин вагъжавзи кӀоларев витӀун ун гъодин кинаб хонтаги тарих кьеги, гьанив гӀодой кӀинай цӀакълъи жавна гьазва. БахӀаралги хералги хванщинал гӀадамазул бахӀарлъи-херлъи лъалеб халгӀат букӀународайин, гӀарас байданалда гӀайиб битӀарагун тӀекъа жо батӀа гьабизе лъалев чиго ватилародайин. Дун дуе гӀанкъангӀан тӀаде-тӀаде гӀанкъалеб тӀекълъи къолеб бакӀ щвани щибго жо кӀваричӀебан, палупанас вахине, маххул чаршула чӀвала, щибго ккураб бакӀ гьечӀо, боржунеб буго гӀаламин. БетӀергьанас унтигун гьелъие дару бижула, дару гьечӀеб унти ккун турун бугин битӀухълъи. Абула анхвараца, урхъай мех бачӀинин, дихъеда гьеб бачӀана, бачӀунго дагьеб буго. ГӀарцукьа жиб къоларин къадар кин гьеданиги, гьелъукьа къолареб жо цӀакъ къанагӀалъун буго. Эбел-лъимал хиралъи Бичасул хӀадис буго, амма гьелдаса ручӀи гӀемер дандчӀвалеб гьечӀо. Умму жалго цини цӀакъ жагъаллъулел руго, доб цебесеб ритӀухълъи тӀалаб гьабулеб гьечӀо, гьаваялда хьвадулел малаикзабазул бевал, нилъедаса божи хун хириблъуда ратилин.